Un denn harr ik noch een Stöckske, dat heet, dat harr ik ursprünglich genannt Please Hold the Line oder op Platt: Neet opleggen, dran blieven. Hest du hüützodaag en Fraag of wullt en korte Auskunft harrn, denn völ Spaß, Gedold un, wenn et geiht, ok noch jet Humor, denn stell di dat neet so eenfach vör. Meistens geiht dat so: Haben Sie eine Frage zu A, dann drücken Sie die 1. Haben Sie eine Frage zu B, dann drücken Sie die 2. Haben Sie eine Frage zu C, dann drücken Sie die 3. Zu allen anderen Fragen drücken Sie die 4. Noch bemarken köög man he, et leevste wöör us allerdings, wenn Se gar nix to fragen hören. Denn leggt Se eenfach op. Büst du denn endlich dorgedrungen, is nu beruhigende Musik erklungen. Kannst dich jetzt fast glücklich schätzen, büst fast ohne Sorgen. Wat en Erfolg am fröhen Morgen. Zwar sind nu alle Mitarbeiter im Gespräch, kener hett noch Tiet för dich. Doch bitte legen Sie nicht auf, please hold the line, wir lassen Sie doch nicht allein. Un al wier erklönk Musik. Man bittet dich üm noch jet Gedold, man e bietskes noch, denn wöör et so wiet. Al wier Musik, Beethovens Neunte wird nu gespielt. Wie schön, jetzt kann et ruhig noch jet duren. Doch dann endet die Neunte brutal. Un am Apparat is jetzt Frau Krall. Firma Unverzagt und Co. KG, schönen guten Tag. Sie sprechen mit Frau Krall, was kann ich für Sie tun? Alles een Tonlaag, keen Hööde, keen Deepte, keen Schwingung in de Stimm. Al bau hest du nu de Anliegen vörgedragen, üm dorhenger to kamen, dat Frau Krall ja nit zuständig is, sondern en Herr Wunderlich, un de sei graad to Tisch. Un dor drop in en Besprechung, mutt woll wichtig sien, denn geern lotte wi kene alleen. Un morgen sei Herr Wunderlich ganztägig aushäusig. Överstunden afbauen, ik verstah, dat mutt ok sien. Un denn is et ja al Freedag. Un sowieso man de halve Mannschaft an Bord. Et Beste is, Se melde sik Maandig noch eens. Denn hett man seker mehr Tiet för üch. Schönes Wochenende un noch jet: Vergeten Se de Work-Life-Balance nit. Wat? Ehr weet ja nit, wat dat is? Dat is et harmonische Gliekgewicht twüschen Berufs- un Privatleven. Viele Grüße, Ehre Frau Krall.